Mukama asiimwe. Ha kiro kinu tugenda kubazaho okwebundaaza n'obuhulizi nk'ebintu ebikuru ebisobora kuyamba omurokole okurora wataaha mu iguru. Omuntu weena osemeriire kubanza kwikiriza Yesu Kristo, okarokoka. Hanyuma obu okumara kutaaha mu muhanda ogw'oburokole, hanyuma haroho ebintu ebi bakweta okwebundaaza n'obuhulizi. Okwebundaaza nikiyamba omuntu okufooka nk'omwana omuto. Baibuli neegamba, obu okusoma omu kitabu ekya Matayo, esura 18, orukarra rwa 2, orwa 3 n'orwa 4, ngu, obukama obw'omu iguru bw'abo nk'abaana abato. Mukama asiimwe. Okuba omwana omuto nikikuyamba okurora wafitinga omu kalembo akataaha mu iguru akafunzire. Baibuli neegamba omu kitabu ekya Luka, esura 13, orukarra rwa 23, ngu, akalembo akakutaaha mu iguru kafunzire, n'abo abakataahamu batiito. Mukama asiimwe. Haleluya. Hati akalembo akakutaaha mu iguru, abakataahamu nibo abo abebundaize, bafooka nk'abaana abato. Okwebundaaza nikimanyisa okwegarra hansi, tokweyimukyayimukya, toine marara, toine myepanko, tokwegalisyagalisya, tokuzimbazimba. Mukama asiimwe. Hati akalembo kali akakutaaha mu iguru katiito, omuntu owaine amarara, araihire, omuntu owakwegalisya, owakwepanka, okuzimbazimba, takusobora okukataahamu. Mukama asiimwe. Haleluya. Mukama asiimwe. Hati ekyo nikyo nikimanyisa okwebundaaza. Okwebundaaza nikyo kikuyamba kurora wataaha muli ako akalembo. Baitu obuli rutambu rwona orw'okutwara okurora wahika ha kalembo ako akafunzire, nirugenda nirwijaho obwokuba noorubatira omu kuhurra iraka lya Mukama kandi nookora. Haleluya. Mukama asiimwe. Okuhurra iraka lya Mukama kandi okakora, nikyo nikikuteeza orutambu okurora wagenda mu maiso nookura mu mwoyo. Mukama asiimwe. Haleluya. Hanyuma okwebundaaza nikyo nikikuyamba okurora waraba nambere abantu abandi batakusobora okuraba. Obu okuba oine okwebundaaza, iwe noosobora kurabaho. Mu kalembo akafunzire hali ageeti y'iguru, noosobora okurabaho habwokuba oine okwebundaaza. Baibuli neegamba omu kitabu ekya Yakobo, esura 4, orukarra rwa 10, ngu, "Mwebundaaze mu maiso ga Mukama, kandi arabaimukya." Hati obu okwebundaaza, nubwo noosobora okutaaha mu kalembo kali, hanyuma Mukama naakwimukya, naakwikaliza n'abakama. Mukama asiimwe. Haleluya. Omuntu, kokuba oba oine okwebundaaza, hanyuma otaine buhulizi, nikimanyisa ego nooyebundaaza, baitu noikara haho oyebundaize. Baitu obu okuba oine obuhulizi n'okwebundaaza, obuhulizi nibukuyamba okugenda, okurora wataaha mu mulyango ogu osemeriire kurabamu omu maiso ga Ruhanga, omu kubaho kwa Ruhanga. Mukama asiimwe. Hati omuntu ataine okwebundaaza n'obuhulizi, tosobora okutaaha mu iguru. Kokuba oine obuhulizi, otaine okwebundaaza, nikimanyisa noija kugenda, ego, baitu obu okuhika hali akalembo, noolemwa kutaahamu, habwokuba oli mukooto, oraihire, tokusobora muli kurabamu. Hati omurokole weena, nukwo noosemerra kujunwa okatunga okwebundaaza n'obuhulizi, kurora wataaha mu iguru. Webale.